شے توارا شما توش کو تو گپ مجلس نہیں مارا۔ تو گوش کہ بنی آدم چاگردی دلوتی، تو چاگرد و معاشرہ چی جدائیں چیزی نہیں، تو والا جدا بی نقصان دہ، ای بابت چیزی گوشی۔ اچھا، ظاہر ہے کہ معاشرہ ایک حصہ ہے، توکا کسے غم ہم است، وشی ہم است۔ نو، بلے ما باز ودا مردمان ایڈوائز کناں کہ آپ تا کوشش بکناں، ایکسرسائز بکناں، واک بکناں، اگر کسی واک کت کن، ہاں۔ اور آئی چی کسی باز ودا آئی ڈپریشن تا فرق کپی۔ ہاں۔ واکنگ۔ ہاں۔ و بازی ایکسرسائز ہاں، بازی ذہنی ایکسرسائز ہاں، ہاں۔ کہ ما آنا باز ودا سائیکالوجسٹ ہم سوچ دیاں، ما ہم سوچ دیاں نا، سائیکوتراپی توکا کہاں کہ ایشاں بکناں۔ تو مثلاً باز ودا کہ استے مریض ہر ماشا ریلیکسیشن تراپی، ہاں۔ کہ چون ریلیکس بی بی۔ ہاں۔ تو آ بغیر میڈیسن ہم بوت کناں۔ تو آہاں کسی سائیکالوجسٹ زیادہ پریکٹس کنائیناں تو آئی چیزا بہتر زاناں، بلے ما ہم گوشن ڈش کہ اے وڑا۔ تو ای باز کہ استیں مگر بس کہ باز مردم تنہا پسند ہے، ای ہو کہ ای چنچو نقصان دہ پس کہ مردم خیالات کہ نہ، اگر آ یار کہ وش بی و آ سکون ہے اور مرض ہے نہیں، ہاں۔ تو بلی تنہا ہے۔ ہاں۔ اگر باز مردم عرب چے تو پرسنالٹی دا پتہ کہ باز مردمانی پرسنالٹی انچوش ایں، شخصیت جند، ہاں۔ کہ اردو ہم انچوش ایں، ہاں۔ کہ آ تہنا پسند ایں، باز شوقیں مزاج ایں، باز کوکار جگہ ءَ زیادہ پسند کن، باز کسے تنہائی پسند کن، اے آئی پرسنالٹی ایں۔ تنہائی ایش ایں خیالات ہم وتی کنٹرول کنگ گران ایں۔ مختلف خیالات کہ لازم آؤ انسان وہمیات نیمگا براں، پریشانی نیمگا براں۔ زو انسان سوچ نہ، یک آئسولیشن ءِ روش ایں، مردم کہ چہ مردماں وتارا چو کہ فاطمہ گوشتگ ءَ۔ آ چہ مردماں وتارا الگ تلگ کن، بلے ہچبر نہ بوت شروع ءَ۔ اچانک کسے چیزے وہدے کہ آئی ءِ رویہ، آئی ءِ مات، پت، برات، عزیز رشتہ دار محسوس کناں۔ کہ بالکل کسے چپ چاپ ایں، تنہا ایں، گپ نہ جنگا ایں، ہرچی کہ دنیا ایکٹیویٹیز آں گون نہ گون، ہرچی گپ و رپی بوگا ایں، چنا وتارا جدا دارگا ایں۔ نوں آ محسوس کناں کہ شر مسئلہ است ایں۔ پر چون ٹی کہ است ایں، مرگ ایں، زند ایں، آ کندی گل ایں، کوکار جگا شور شار آئی وش بی۔ اے آئی جندے وتی تب ایں، آئی وتی پرسنالٹی ایں۔ نوں اشی توکا کہ است ایں، ما رد و بدل کت نہ کناں نا۔ کہ آ اے وڑ بکن، آ وڑ بکن۔ ہرچی کہ آئی، چرے چی دگرا نقصان نہ رسگے، آئی را نقصان رسگے۔ تو شر ایں۔ آ تو دگہ بیماری ہو نہیں۔ باز جوان۔ جی شرف درا مجلس دیما روان ایں۔ تو لازم انسان ءِ ہر کسی وتی تبی، وتی مزاجی، بلے لازم انسان فکر، خیالات و اے وتی جاگہ استاں، بلے ایش ایں کہ انٹریکشن نزدیک و ترا چا بچا لوگا نشتگ ایں۔ جنین پد مردین نسبتا زیادہ حساس ایں، جنین زیادہ فکر کن، یکی دنیا گونڈو کی چیزی چکے سرا انگو تو اے آئی ءِ نفسیاتی مسئلہاں توکا کاں تو چے وڑیں نصیحت دیئے کہ آ وترا ایشاں چہ برک کاں، محفوظ بکناں؟ جی۔ و دا کہ ارے اگر نن ہیت کن دا بارہ ٹی نہ تو اسہ گڑاس بریک انڈیویجول ڈفرنسز۔ ہر دے نن پانہ کہ ہر بندغ ایلون جتا ءِ۔ تو مائی تے کہ دا ہیت تے سمجھنگ بھاز ضروری ءِ کہ او تینے کہ ارے کمپیئر کپس ایلو تو۔ ہر بندغ ایلون جتا ءِ۔ تینے پرسکون تخبو، تینے مصروف تخبو، کل آن بھلا ہیت ہندادے کہ تینے مصروف تخبو۔ بلوچی کشیدہ کینہ، گڑا نا پین کاریم کینہ، چنکو منکو۔ او تے مطلب تینے پروڈکٹیو وے ٹی کریئیٹو جوڑ مبو۔ تینا کہ ارے مصروف کبو تینے، تینا اسکلز آتے کہ ارے نئے کاریم اٹی اتبو۔ تینا بہتر نیند ءِ کبو، تینا ڈائٹ ءِ جوان ہلبو اور غیر ضروری ارے، مطلب ننا مینٹل ہیلتھ ءِ کہ اثر جی۔ انداز مننگ ءُ۔ دا کل گڑان بچنگ کہ اگر نن دا کل ءِ کین تو نن بھاز بھلو عذاب اسے آن بچنہ۔ دا انسان نا جند انا ہی عذاب مریک، ذہنی عذاب۔ لازمی، لازمی شرفدار جوانیں گامگیج، جوانیں کار، جوانیں ذمہ واری۔ پازیٹیو کار تو لازم آہو انسان ءَ اثرات دور دیاں، جوانیں اثر دور دیاں، آ نفسیاتی نادراہی ءَ چہ رکھیناں، دگہ میت ءِ عملی۔ ڈاکٹر صاحب، انچو کہ گپ بوگا ایں نفسیاتی حوالہ ءَ، جنین آدم بہ باں، مردین بہ باں یا چک بہ باں، اشانی تب ءُ مزاج ءَ فرق کہ استیں یا جنینانی دگہ وتی جنجالانی حساب ءَ نادراہی باں یا نفسیاتی جیڑہانی تہا باں، مردینانی وتی باں، اشانی قدرتی حوالہ، جینیٹک مسئلہ فرق بی تو شے؟ جی، جینیٹک و باز کہ استے مزنیں اہمیں مسئلہ کہ استے، کہ ہاں ترا موروثی گوشے یا دگہ چیزی گوشے، آ ہم استا فیکٹر ہے، جینیٹک فیکٹر ہم استے بازیں ذہنی مرضانی توکا یہ مزنیں اہمیت ہے جی۔ کہ پشتا کسی را بوتا یا چیزی بوتا تو آؤکیں نسلانی تہا بوت کن، جینیٹک فیکٹر کسے باز اہمیں فیکٹر ہے، اسی سر سک باز اسٹڈیز بوتگاں، ٹرینڈز اسٹڈی بوتگاں، دگہ مختلف ایشانی شہ مخلوق ءَ ونتگ انت و دیما آورتگ انت، تجربہ کتگ انت۔ محفوظ کنن تو آئی واسطہ الم ءَ کار کنگی انت و زندگی ءِ توکا پرچہ کہ نفسیاتی جیڑہ ہم سرپد بوگ، طبیعت ہم۔ پدا ہر قوم ء وتی یک طبیعتی، ہر علاقہ ء وتی یک طبیعتی بوت کنت، پرچہ معاشرہ یا یک طبیعتی ردوم آنا، تو اے نیمگا الما کار کنگی انت۔ تو نفسیاتی سبجیکٹ وانگ سک اہم ہے، پرچہ اے زندگی ء گوں مائنڈ ء گوں تعلق ہے۔ یا ایم بی بی ایس ء بعد کسے سائیکاٹری ء نیمگا روت ہیں، تو آ ہم جوانیں چیزی، کسے بی ایس نفسیات کن، انچو کہ ابھی فاطمہ کتا پدا ایم فل کتگی۔ تو لازم اے جوانیں چیزی۔ نی ما ابھی فاطمہ تو جست کنگ لوٹیں کہ اے شعبہ وانگ، خاص کر مئے معاشرہ توکا چنچو نفسیاتی مسئلہ و جیڑہ است، اے چنچو المی نفسیات شعبہ وانگ، او تئی پلاننگ چی ہے؟ کہ انوں تو ایم فل کتا، پی ایچ ڈی ارادہ ترا ہست، ما دوئیں چیزاں سرپد دے۔ جی۔ و نفسیات خواننگ کہ رے، کنا خیال ہر شعبہ ٹی ضروری ہے۔ اور داسہ خوانفیر ہم ضرور، نی بی ایس کننگ اس تو اوٹی ضرور نے خوانفیر، اسہ سبجیکٹ اس ننا نفسیات نا مریکک۔ ہندن نے کہ ای انت خواوہ۔ اگر نی، مطلب، ایموشنلی انٹیلیجنٹ مریک، ولا او کہ رے، ایلو تم سمجھک کہ ایلو کنت خوارے۔ اسہ گڑاس کہ نے تینٹ کلیئر مس کہ ای انت خواوہ تو نے آٹومیٹکلی کلیئر مریک کہ ایلو انت خواہک۔ دا گڑا کہ بیلنس مس تو نی ایلو نا ریسپیکٹ ہم کیسہ، تینا ہم کیسہ۔ دا گڑا بیلنس تخک۔ خواننگ نا تہ ہندا بھلا، کل آن بھلا فائدہ تو کنے ہندا لگک کہ نی تینے پہہ مریسہ اور مقابل والے پہہ مریسہ۔ باقی کہ ارے نفسیات نا کہ دا دنو جوانو پلیٹ فارم اس نن کہ آرگنائز مسنے، نن اویئرنیس ایتنگن۔ داڑے چنکو چنکو پروگرام کنڈکٹ کیر، مہم خلیر، تاکہ صرف اسٹوڈنٹ آتے نہ، صرف ننے نہ، بلکہ کل ء اویئرنیس ملے دا بارہ ٹی کہ دا اخس ضروری ء، ذہنی صحت ء ہیت کننگ، نفسیات ء ہیت کننگ، مائی تا، چنا تا، بھلا تا، بابا تا، پیرنگا تا، ورنا تا، ہر شعبہ نا زی کہ او ہموٹی منسلک ء، اوتا نفسیات ء ہیت کننگ بھاز سخت ضروری ء۔ جی، بھاز جوان۔ بھاز اہمیں نقطہ فاطمہ دیما ہو۔ ڈاکٹر گوں تو ایں، تو لس مہلوک آ چے دزبندی کنے، خاص کر اے حالات آں توکا؟ مطلب، ریاست قومانی وتی نفسیات ہر قوم ہیں، چونکہ فاطمہ وہ سرپد ہیں۔ ہر معاشرہ، ہر قوم ہے، ہر قبیلے وتی نفسیات ہیں۔ بلوچ نفسیات اش کہ بلوچ ہر مشکل ء کستے وتر رکینی و فیصلہ کت کن۔ جی۔ بلوچ توکا قوت ہستے کہ ہر وڑا حالات خراب بہ باں، آ سروائیو کن، زندہ بوت کن۔ ہاں۔ مروچی ما گندگا کہ بلوچ ہمے ہر مشکل ء دیما وترا زندگ داشتگی۔ باز جوان۔ ڈاکٹر صاحب، تئی لک منت کہ تو اتکے مجلس زیبدار کتی، باز باز مہربانی۔ فاطمہ، تئی باز باز مہربانی کہ تو اتکے۔ جی شرفدار اشکنوک و چاروکاں، رنگ بولان مجلس ء نفسیاتی علاج و بیماری حوالہ، تو مئے مقصد ہمیشہ کہ بایدیں نادراہی یا نادراہی منگ، قبول کنگ اے جوانیں چیزی۔ و سائیکولوجی ء زانگ سک المی۔ اگہ چکے تو نفسیات ء زانئے یا اسٹوڈنٹے گا زانئے یا برات و کسے گا زانئے، تو لازم آئی گما جوانیں اندازے آ تو وتی معاملات ء دیما آورت کنے۔ بلے تو نفسیات ء نزانگا بازیں غلط فہمی بی۔ پرچے گوشن کہ کہاوتے ہستے یونانی کہ 70 درسد جیڑہ غلط فہمی سبب آ۔ تو لازم غلط فہمی یا غلطی سبب آ اے بانک تو اے درائیں ماہی پروگرام بہر بوت کنے۔ ہر پنچ شنبے 3 بجے 10 منٹ ء مجلس بی۔ شما کجام بھی زند شعبہ ایکسپرٹ ہے، کجام بھی زانت و فکری دارے، شمئے فکر ما رنگ بولان وسیلہ دنیا سر کرے و جہدا کنے۔ شرفداراں، اے مجلس پہ شما حاضر ہیں۔ مروچی کے دیوان ہے سوچکار کلیم اللہ بلوچ، کیمرہ مین محمد رفیع، مین انجینئر محمد قاسم مرزور بلوچ نشان، وتی مہماندار ڈاکٹر زاہد اشتی دندیم تری مجلس اجازت بدے۔ اللہ باوٹ۔